Aya deg idis n ubdad n imerruya xef lḥalt n watig n lmal n Tfaska afad ur d-zayaden isebbaben d ikessaben xef imezdaɣ. Iddex la tturar lmaṣaliḥ lbayṭariya yeṭfuren lbiru anamur n slamt n ṣṣaḥt n lɣellat n uksum ddur akswat ḥma ad zrint twuriwin n mesɣiwt d menziwt n lmal n lɛid s uniẓil. Bla ma ɣa nettu mas amuyad n lɛid akswat la yetsebbab g usili zeg watig n tdamsa d rrawaj n leqtiṣad n tmazirt. Dig-s ay ssekcamen ifellaḥen isegman lmal idrimen nna ṣerfen xef leksibt-nsen xef taɣzi n useggas. Ng ad nissin g tingira mas s lefḍel n lḥalt n tmazelt iɣudan n tmazirt-nnex lmusim n tfellaḥt n 2014-2015 yuca tiyafutin iḥlan g uyad n leksibt, ayen yeddan ad yessekcem i laswaq lmal d izgaren g yits n ḍḍuruf iḥlan s lefḍel n umɛawen zeg isfayed yiger n ussegmi n iḥuliyen d tɣeṭṭen g yiger n leblan n Lmeɣrib azegza. S lmunasaba n Lɛid Ameqqran, iksaben gi tendint n Qelɛet Sraɣna qa-ten sujaden kra zi reksibet mizi twassen tendint-a, tanit d netta ikarri ṣṣerdi xes tfafan saɣet dunnit n yiwdan. Kta gir ayudat atfam Fatima Buṣebri. Ttyassen Lqelɛa n Ssraɣna ɣer kullu imezdaɣ s uḥuli n nnuɛ n ṣṣerdi, yan rrqem amezwaru nna ittyassen i Lmeɣrib s lemliḥ-nnes, s uyad da ttis sujiden ikessaben i lɛid n Tfaska g uzmez-ad ḥma ad innez i laswaq. وهاد العام كاين حولي أحسن من داك العام الآخر. Aseggas-a yella uḥuli yuf win nnaḍant, aseggas-ad illa lemliḥ iɣuda, iddex awd lmal llan winna da as-sseɛlafen iddex da zzenzan s lkilu. اللي كيعلف واحد العلف ماشي، عنده غير الغرض غير الحولي يوزن، كيبيعوا الكيلو. نعطيه فرينة ونعطيه الشعير والفويلية والفصة يابسة، صافي نعام أس. Ikessaben n Qelɛet Ssraɣna ssujiden ulli-nsen s umɛawan d iḍbiben yuggan xef ujuji n lmal d inebdaden nniḍen ḥma ad yili lemliḥ n wulli ɣur-sen. من خلال المراقبة التي نقوم بها في الأسواق الأسبوعية. Nugga xef lḥedda n laswaq d wansiwen n wulli, ur nufi awd yat lḥajt ur iḥlin. Nukni nugga xef uyad, adday naf ca lḥajt da ntegga lijra. في حالة الضبط هذه فإنه سيتم اتخاذ الإجراءات القانونية. Da ittɣima uḥuli n ṣṣerdi yuk zeg lanwaɛ n wulli nna xef da ittili liqbal axatar iddex ittyassen i kulci laswaq n tmazirt. U tbedd rxedmet g uɛdar n ubrid awaṭani niɣ anamur